Mĕt wa ayŏng adơi, mơ̆ng tlam anai, hmâo mơ̆ng tơlơi ră ruai đĭ mơ̆ng tơlơi, abih bang ƀing ta khăp, abih bang ƀing ta thâo hmư̆, abih bang ƀing ta čang tui hmư̆ mơ̆ng tơlơi mơnơ̆ng, tui hmư̆ mơ̆ng tơlơi ră ruai. Anŭn yơh ta či hmâo laih tơlơi ta thâo hmư̆. Ta ƀuh laih, ta pơmĭn hăng hơget pran jua kơ ƀing ta. Jing ta pơmĭn hăng pran jua ta hơget ta čiăng. Abih bang kơ ƀing ta, Việt Nam, pơ Việt Nam dih, ană čư̆ čan ta pơ čar Thái, ană čư̆ čan ta pơ čar Mi, ană čư̆ čan ta, jing ta sa dih, sa ai. Anŭn yơh ñu či djơ̆ kơ mă bruă amăng lŏn čar. Anŭn yơh či ta thâo hăng thâo pơmĭn, yua ta hmâo hăng tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă ta ngă ñu, ta hmâo mơ̆ng tơlơi đaŏ. Ơi Adai hmâo brơi kơ ƀing ta. Hmâo thâo pơmĭn. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Hmâo glông. Ơi Adai pơmĭn brơi kơ ƀing ta. Hmâo kŏ. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo tơngia thâo hmư̆. Ơi Adai brơi, kơ kông Ơi Adai brơi kơ ƀing ta. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta prŏng hloh abih bang. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi khăp prŏng hloh kơ abih bang. Anŭn yơh, arăng brơi kơ ƀing ta. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta, anai kơ Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo tơlơi khăp anŭn. Yua ñu hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn yơh jing ta hmâo tơlơi khăp. Ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Ơi Adai brơi kơ ană ñu Khua Yang Yêsu trŭn. Trŭn lăm čư̆ pơkă, djai hlơi, djai kơ ƀing ta. Khua Yang Yêsu djai hăng hlơi, hăng ta. Ơi Khua Yang Yêsu khăp prŏng biă mă kơ ƀing ta, yua anŭn yơh Ơi Adai brơi ƀing ta čang khăp tơdruă kơ ƀing ta dơ̆ng. Anŭn yơh čang ta thâo pơmĭn, thâo pơplih kơ ƀing ta. Anŭn. Yua ta laĭ anŭn. Ta laĭ ta ƀu čang ôh khăp nao rai anŭn. Jing lĕ ta laĭ ta đaŏ, hiư̆m pă ta đaŏ. Ta đaŏ jing tui đač. Ƀu hmâo tŭ yua. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu hmâo tơlơi khăp abih bang. Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hiư̆m pă. Khăp ană anai ta. Khăp ayŏng adơi. Khăp plơi lan, khăp ană čô, khăp ană čĕ, hăng laih, ta Ơi Adai brơi ta khăp prŏng hloh abih bang. Anŭn yơh ta či ngă, hiư̆m pă ta či ngă Yuan, Yuan klin. Yua ta tui nanao Yuan, kơ ta dŏ djai Yuan tui. Hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng mơ̆ng anai, ta ngă bĕ, pơgop sa pran jua. Anŭn yơh ta či ngă Yuan. Ha, Yuan. Hiư̆m pă ta ngă ñu anăm. Mă abih tơlơi soh Yuan, Yuan. Ta ba nao pơ quốc tế. Abih bang kơ ƀing ta ngă bĕ sa pran jua ƀing anŭn. Anŭn či djơ̆ tơlơi mă bruă ƀing ta. Ta anăm ngă ôh blung. Jing lĕ anŭn. Hrup lĕ ta đaŏ, jing lĕ ƀu hmâo đaŏ ôh. Jing tơlơi anŭn. Pran jua kơ ƀing ta, hiư̆m pă pran jua kơ ƀing ta. Jing lĕ kâo anai, ví dụ. Kâo ngă hĭ mục sư ví dụ anai. Ngă mục sư, hoặc là thầy truyền giảng anai, ví dụ. Jing kâo hmâo tơlơi đaŏ, jing lĕ hiư̆m pă anai, tơlơi khăp kâo ƀu hmâo. Hiư̆m pă anai, kâo pơmĭn kâo pô, pran jua kâo ác, kâo ƀu ác ôh. Hiư̆m pă gih pơmĭn ác ƀu hă, tơlơi anŭn hă. Anai, ơi. Anŭn yơh jing ta laĭ. Gih hmâo ƀing gih lĕ mục sư ƀing, hoặc là lăng anŭn anai, lăng anŭn, thầy truyền giảng ƀing. Hoặc là anŭn, gih ƀu thâo pơgop kơ gih. Hoặc là pran jua gih ác ƀing lăng anŭn, pran jua gih ác ƀing. Anŭn yơh, ta či năng. Či năng hiư̆m pă ta či năng. Yuan klin, ñu mă kơ lŏn ta, Yuan klin ñu pơdjai kơ ƀing ta. Hă lĕ. Hiư̆m pă ta sa gop ngă sa pran jua. Ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, ba đĭ quốc tế Hoa Kỳ. Hiư̆m pă ta či ngă dơ̆ng. Phao ta ƀu hmâo. Xe ta ƀu hmâo. Boh ta ƀu hmâo. Lịch ta ƀu hmâo. Hiư̆m pă ta ngă ƀai anŭn. Hiư̆m pă ta ngă ta pơmĭn, abih bang ƀing ta góp ý ta ngă, ta pơmĭn abih bang ƀing ta jing sa, góp jing sa. Anŭn anai jing ta hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi khăp. Yua hiư̆m pă ta hmâo tơlơi khăp. Ơi Adai, yua ta đaŏ, Ơi Adai lĕ ƀing ta tơlơi khăp prŏng biă mă, abih bang. Anŭn yơh, ta či ƀuh. Anŭn yơh hiư̆m pă ta hmâo tơlơi đaŏ, hiư̆m pă ta lĕ anŭn. Kâo ƀuh čang bruă anai, kâo ƀuh čang bruă anai. Samơ̆ ta hmâo lĕ tơlơi ƀlŏr, ta hmâo tơlơi lĕč, ta hmâo tơlơi phĕ. Kơ ƀing ta ăt mơ̆n, ta pơmĭn pran jua ta. Ta ngă mục sư, ta ngă tha tơnjang ăt mơ̆n, ta pơmĭn pơ ta, ta. Pơ adai ta ƀlŏr lăng arăng. Ha, lăng anŭn nah. Anŭn yơh ta, bruă anŭn ta pơmĭn lăng yơh mơ̆n. Ñu pơjua hĭ, ta ñu pơjua hĭ. Ñu pơjua ôh bruă anŭn. Jing hiư̆m pă ta ngă dơ̆ng. Ta yap lĕ dơ̆ng. Kâo sa čô mơnuih đaŏ. Ta yap ta pơmĭn lĕ kơ pô, ta pô dơ̆ng. Kâo sa mĭn sa čô mơnuih đaŏ. Jing Ơi Adai brơi kâo ƀing khăp, khăp prŏng hloh kơ ƀing ƀă. Hăng yơh ta sa mĭn, samơ̆ ta sa mĭn ta ƀu sơgoh ôh. Ta mĭn ta ƀu sơgoh ôh. Samơ̆ ta pơmĭn mơ̆ng tơlơi khăp ñu anet mơ̆n. Ta pơmĭn ta kơƀah, mơ̆ng tơlơi khăp ta anet yơh. Hiư̆m pă ta ngă sa pran jua. Dêh, ta lăng. Ta dŏ čar Mi, ta dŏ čar Thái Lan, ta dŏ Việt Nam. Việt Nam ñu ƀu thâo ngă hơget ôh. Ñu huĭ Yuan pơdjai kơ ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ta dŏ Thái Lan, ƀing ta dŏ čar Mi. Hiư̆m pă ta ngă sa pran jua, ană čô ta, ană čĕ ta ñu dŏ sang tù, dŏ sang mơnă. Yuan tah, Yuan ƀang, Yuan tơbiă đe nao. Anŭn yơh, hiư̆m pă ta mục sư. Ta tha tơnjang, ta mục sư, luật. Hiư̆m pă ta ƀu thâo pơmĭn ôh, jing ta sa čô mơnuih lĕ. Hmâo tơlơi đaŏ. Ta ƀu thâo pơmĭn glông anŭn, hiư̆m pă ta ngă. Jing lĕ pran jua ta pô, ta pơmĭn ăt mơ̆n anŭn. Kơ lăng, ta pơmĭn. Pơhiăp lĕ anŭn, ta ƀu hmâo ngă hơget ôh, ta ƀlŏr lĕ arăng. Ta lĕč, lĕč hăng arăng. Tơlơi ƀlŏr kơ ta, ba tơlơi ƀlŏr. Ta pơmĭn ta hmâo mục sư. Samơ̆ ta pơmĭn ăt mơ̆n anŭn. Ta pơmĭn ăt kơ lĕ, ta hmâo mục sư ta, ta ƀlŏr anai. Jing ta hmâo bruă adai anŭn. Hiư̆m pă anai. Ta pơmĭn yơh pran jua ta ăt mơ̆n. Ta ngă dŏ pă, tơlơi bruă ngă anŭn adai ƀuh lĕ. Mă kâo lĕ kâo pơdah ƀing gih. Kâo hiăp sat, hiăp soh, adai ñu ƀuh kâo yơh, tơlơi soh kâo. Ču kâo hiăp hiam, adai ñu ƀuh kâo hiăp hiam. Nah, lĕ, ƀing ƀă ƀing ta hŏ, thâo. Kâo hiăp hiam, adai bơni kâo. Samơ̆ kâo hiăp sat, samơ̆ hiư̆m pă, adai ngă kâo. Adai ră kâo sat. Hơnă lĕ, ră kâo mĭn, ƀing ta ră kâo mĭn. Ngă mục sư, luật sư ră kâo mĭn, hơnă lĕ anai. Gih ngă hiam, jing lĕ ngă lĕ, anŭn, adai lĕ gih mục sư. Ñu anŭn lĕ, ta lĕ, kâo lĕ anŭn, ih sĭ ta lĕ anŭn, đe anŭn, Yôhan baptem Khua Yang Yêsu anai, ta kơ anŭn anai, lăng anŭn ta lĕ. Lăng anŭn jih jeh ta thâo pơmĭn ƀing ta, anŭn jeh ta abih bang ƀing ta, hiư̆m pă ta ngă sa pran jua, ta thâo pơgop lĕ abih bang ƀing ta. Ta lui lĕ ƀing Yuan, ta glăm lĕ ƀing Yuan, ta nao lĕ ƀing dŏ Jrai ta, bruă hăng Mi lu. Ta anăm ri lu mơ̆ng Yuan lu. Ri lu mơ̆ng Yuan, kơ anŭn mă bruă mơ̆ng Yuan, kơ Yuan ta mă lin čang, dŏ anŭn ta, dŏ ta, mă ôh, ta dŏ ƀu lu mă ôh. Kơ anŭn ană anai, ană čô čĕ ta, kơ anŭn arăng dŏ ta hơmang lĕ. Lăng anŭn, ƀing ta, anŭn kâo, tơlơi ră kâo anai, či kơƀah mơ̆n tơlơi ră ruai kâo. Samơ̆ lu, tơlơi ră ruai, samơ̆ anŭn, ta lăng anŭn. Tơlơi kâo tơmuai, jing kơƀah mơ̆n, tơlơi ră ruai ƀing gih. Mă gih pơmĭn thêm dơ̆ng, mơ̆ng đĭ anăm pơdăp dơ̆ng hiư̆m pă, tơlơi pơmĭn pran jua ƀing gih. Anŭn yơh kâo bơni abih bang ƀing ayong adơi ta, dơi năng dơi ĕp, gơ̆ ama, gơ̆ met, met wa, ayong adơi, dơi năng dơi ĕp, kâo bơni abih bang ƀing gih, dơi năng, kâo pơjih tui anai lĕ.